Khini thuchi ayu karo chari mavi 12 sa kachura ji kaza tsüna. Te kowa mavi 12 ji lovo Prime Minister Narendra Modi sesher kakhu thi Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas thi Sabka Prayas jikeri kamje vana India ri te hozake kapa pru ngura. Hama chothovo Modi kamatrana kamakhu karo chari nimzari thi ralavi zari kena kachaza kapapa hozake viju tsü. Sectors kapapa vo mota kamatrana kakra katse vana karo tsüna vi katse save. Nosü kamatrana karo chari kena karo tsena karar kono santhe. Karo chari kahro thi katuru sa karzi tsünta Narendra Modi kamatrana kachaza kapapa viju save. Chala kachi lekha vi kasa thuchi PM Kisan Scheme hama tsü akuji Welfare Initiative akachi tsawa thu. Scheme khuchiva mavi karju ame 6,000 karo katsa taruri vo katsü save. Nagaland kena nga PM Kisan Scheme te hozake akani sa. Withu ralo 31, 2026 vo sachina karo chari 2,36,235 ri ame kakra kro 775 kalu kakra ngura. Beneficiaries ri kasachi thuchi 2,38,174 vo tseve. Thi chala na lak kani kache mzü mza rara kina kache beneficiaries ri 84% thuchi eKYC sachu save thu. PM Kisan kakhu vana kachu katse karo chari khini kachu installment make kina mzawa ningu save thu. Hama Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Scheme kakhu vana amavi karju karo chari mari bank account lovo ame 6,000 rutuve. Karo chari kro 9 lak 50 kaluji account lovo 6,28,000 kro ame tsü save. Scheme kapari PM rale kapa vana karo chari khake tsüna kasa kena PM Matsya Sampada Yojana thi National Livestock Mission ri nga viju save. PM Krishi Sinchai Yojana thi Soil Health Card Scheme ri kachaza vana irrigation thi soil productivity nga sa kakra tsüve. Mavi 2014 thi 15 thi chisü potsa asa kachu kro 6 Soil Health Card viju tsümthu. Nagaland lovo PM Krishi Sinchai Yojana district vana lovo kro za nyukhe lak 30 ani 21 83 ha lovo sasave. Chalana 12,000 ha thuchi district mzü Kohima, Mokokchung, Wokha thi Zunheboto thi thuchi sekhe vana kasa lovo tave. Current financial year 2025 na 26 lovo katsa nyukhe 18,21,083 ha project aje. Hamari Mon, Tseminyu, Zunheboto thi Phek district wa kachura kena satse save. Fasal Bima Yojana na karo chari kro 23 rivo crops insurance claim ame 1,92,000 kro ame ni kangura kakra tsü. Pradhan Mantri Kisan Maandhan Yojana na asa ji pension 3,300 ame katazü thi kazüla karo tsari vü katsü save. Kazüla kakra ame tü karo tsari kenü hozake aküni peshe kapa kenününü kümüthrünü MSP kate sa kayu shu kawa ninü 1.5 kate satsü save. Kümüthrü roza rochi kakra vünü food grain production kasachi nga mavi 2013 nü 14 jilo vü 265 million tons vünü mavi 2024 nü 25 jilo vü 300 58 million tons kakhura sa. Acho kasaju vü nga India ri nü China ri kare tachi aje ve vü acho aküji kasaju nga aku samthu. Nusü India karo tsari tsü karo katsa nirimpa mükünyu aku wa atavü kutse kawa vü kare aküchiwa sanü kusewa ve.